นะ ครับ วันนี้ชมรมพระเครื่องไทยสายวิทยาศาสตร์ก็มาวัดป่าภูเขาควายนะครับ พร้อมคณะนะครับ ประธานยงยุทธแล้วก็ประธานประสงค์แล้วก็อาจารย์สนองนะครับ อาจารย์กบนะครับ มาถวายให้พระอาจารย์แอร์ที่วัดป่าภูเขาควายนะครับ จงสำเร็จ จงสำเร็จทุกประการเทอญ สาธุ ตั้งใจรับพร Yathā vārivahā pūrā paripūrenti sāgaraṃ, evameva ito dinnaṃ petānaṃ upakappati. Icchitaṃ patthitaṃ tumhaṃ khippameva samijjhatu, sabbe pūrentu saṅkappā, cando pannaraso yathā, maṇi jotiraso yathā. Bhava abhivādanasīlissa niccaṃ vuḍḍhāpacāyino cattāro dhammā vaḍḍhanti, āyu vaṇṇo sukhaṃ balaṃ. Mettañca sabbalokasmiṃ mānasaṃ bhāvaye aparimāṇaṃ, uddhaṃ adho ca tiriyañca asambādhaṃ averaṃ asapattaṃ. Tiṭṭhañcaraṃ nisinno vā sayāno vā yāvatassa vigatamiddho, etaṃ satiṃ adhiṭṭheyya, brahmametaṃ vihāraṃ idhamāhu. Diṭṭhiñca anupagamma sīlavā dassanena sampanno, kāmesu vineyya gedhaṃ na hi jātu gabbhaseyyaṃ punaretīti. เจริญ เจริญ โมโคตโมอิติปิโสภะคะวา อิมิตังสุขะมหา พุทโธ อิติปิโส ภะคะวะเต สวาหา Sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ suppabhātaṃ suhuṭṭhitaṃ sukhaṇo sumuhutto ca suyiṭṭhaṃ brahmacārisu. Padakkhiṇaṃ kāyakammaṃ vācākammaṃ padakkhiṇaṃ, padakkhiṇaṃ manokammaṃ paṇidhī te padakkhiṇā. Padakkhiṇāni katvāna labhantatthe padakkhiṇe.